Aski jayp'ukipan jilatanaka, kullakanaka, nayax María Choque satatwa, jupax phuchaxawa. Aski jayp'ukipan kullakanaka, jilatanaka, nayax Dana Iturralde satawa. Nanakaxa aymar parlañ yatiqasipxta. Nanakax La Paz markatatwa. Mä video ukan lurasipxta. Kamis, kunjamastas kullaka? Walikistwa kullaka, jumasti kunjamastasa? Nayax ukhamarakiw walikistwa. Kullaka, phuqhat sutimax kunasa? Nayax phuqhat sutixax Dana Iturralde Choque satawa. Jumasti kullaka? Nayax phuqhat sutixax María Choque Ajata satawa. Jilïr jilaman kuna sutinisa? Jilïr jilaxax Macario satawa. Jumasti kullaka, jilanakanitati? Nayax janiw jilanixti. Jilïr jilaman qhawqha maranisa? Jilïr jilaxax 52 maraniwa. Jumasti kullaka, tatamax kuna sutinisa? Tataxax Alfredo Iturralde satawa. Qhawqha maranisa? 53 maraniwa. Khaya uta tatamankiti? Jisa, tataxankiwa. Jupax khitisa? Jupax yatichirixawa. Kuna sutinisa? Jupax Román Pairumani satawa. Ukax kunasa? Akax pankanakaxawa. Qhawqha pankanakamasti? 34 pankanakaxawa. Kuna marantansa? 2021 marawa. Kuna phaxsintansa, jichhürux kuna urusa? Lapaka phaxsiniwa, jichhürux ñanqha uruwa. Kuna pachasa? 4 jayp'ut 30 k'atanakaw saraqi. Ya. Kullaka María, uywanakanitati? Jisa, mä anunitwa. Kuna saminisa? Anituxax ch'iyarawa. Jumax kuna luriritasa? Nayax aljatiritwa. Kunsa aljasta? Nayax ch'amuñanaka, muxsa umanaka, gelatinanaka, galletananaka, taqi kun aljasta. Qhawqhasam aljasta? Ch'amuñanaka 1000, muxsa umanaka 10000, galletanaka 6000, walja precionakaw aljasta. Waliki kullaka. Kullaka, kunas llakitatati, kunas ustam? Amparaxaw p'akista, walipiniw usutu, p'usuntatawa. Kullaka, qullirim saram. Jisa kullaka, jayp'urakisa, sarxäwa, qharürux sarapuniw. Waliki kullaka, sarxamay, jurpürkama. Jurpürkamay kullaka.